Ilmu hakikat macam mana saya hakikat. Bèk tajak ulang, bèk tateuduek apui, ibu masak ilmu ini. Karena memang hakikat Tuhan memang tubuh ini. Dengan saya memang Hakikat macam itu. Nyan na bikin di rumoh je dia ada baca hukum meusidék di mana ni kau. Nah, nyan minta balik. Baru dia kata. Jadi, cuaca Ya, meunyoe nyan hana teupeugah lé Allah Taala peudeuh. Teubiet saja firman Allah Taala di Mesir tu. Saya pun PDP itu. Dua lima, dua lima. Ulama wala sebelum dia, maka ulama Allah Taala yang waris, undang-undang waris kan 20. Yang tinggal itu yang leh. Ya, itu itu. Bertanya dari itu, nyonya benteng, nyonya itu. Kalau dia diterima, susah itu. Baik disebut, baik diusir, baik segi, beri. Dia pindah ke jalan. إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله. Hmm? Kau dalam sunnah kita Ada benda. Nya teungoh beuet, Kan dibunuh. Diram. Tanya, ya, dibunuh. Dibunuh Nabi, eh? Mati. Bunuh, bunuh, bunuh. Lagi dekat dia apa tu lain. Dah. Dah. Yang mati dipoh bunuh, Nabi Zakaria. Kon nyan nyang geupeugah, na teujadi walaupun kon lagèe Nabi Muhammad mandum. Teujadi sikheun keujadian nyang lagèe nyan bagi droe teuma. Kon dalam artian meunyoe ka jeuet keu rasul, hana tawaf ganggu-ganggu. Kon nyan. Di Betul, Tuan. Betul. Mesti. Ada habéh umur Rasulullah, ureueng laén tinggai di lakoe Rasulullah. Meunyoe Rasulullah na nyang poh lé gob, ureueng laén di lakoe Nabi na jaga keusahan. Nah, Rasulullah banyak menjaga hak martabat mereka. Kita nyoe dari Jokowi dia bagi jawab dari waktu kita dakwah dengan dia. Ini pun yang dipegang. Kan tak biasa, karena itu dia dulu di luar. Benar. Mungkin yang raya. Kita yang jauh tu dah raya. Jadi, awak sendiri terjadi, baik na keanehan yang terjadi, ada yang jauh tu, ada dulu, ya kan? Jadi, kita yang bakal yang kedua, kita yang dekat tu, itu aja. Itu ni, jom, tak tanya belum. Rasulullah akan peugah, ureueng nyang bunoe-bunoe keujeuet nyoe nyan, hana keu geulantoe lôn keu Nabi. Peue nyang geulantoe? Nyan basa nyang buet barang tak, kan? Ulama warasatul anbiya, maka ulama Allah Taala nyang waris, undang-undang waris kan 20. Nyang tinggai itu nyang lé Ya. Dulu-dulu, pertanyaan dari itu, nyoe di peh-peh, nyoe di nyoe, nyoe di itu. Raya diterima, susah itu. Baik disebut, baik diusir, baik segi, beri. Dia pindah ke jalan. Tidak. Bahwa Nabi Adam, ya. Dan Nabi Adam, di dunia ini, banyak anak, tapi di dunia anak kembar, cuma Nabi Adam harus di dunia. Nah, dalam Al-Quran, kalau kita mau, kalau kita di mana, tapi itu di mana, kita itu tidak itu apa? Gambaran. فقلنا يا آدم إن هذا، إن هذا عدو لك ولا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Jadi, maksud kemudian kita ingat ayat yang kita baca ini. Ya, ayat fatasyqa, ini yang jadi ujung, kan? Ayat yang lain adalah wa asa Adamu rabbahu faghawa. Nah, pada beberapa ayat yang menyatakan asa Nabi Adam nak mati, ya. Fatasyqa, yang baju bukai, yang baju bukai, kata dia turun, yang turun, yang neraka. Nah, jadi sedangkan pada sunnah nak jatuh tu salah. Tapi tu kan, pertanyaan berikutnya, tanya orang jauh, ya. Tanya jauh, tanya jauh. Jadi, nyan nyang geucerita lé Allah Taala riwayat teusebut keudroe. Keu rasul-rasul laén. Bahkan rasul pertama Nabi Adam. Nah, rasul ni mantap pun. Makam Amilin, makam Abrari, atau makam Mukarrabin. Kalau yang mau minta Amilin. Jadi, nyoe teuh lôn peurang seumayang. Dia kena rasa. Abrari, sebenarnya, dia ibadat, dia ibadat lalai. Dan orang cantik makam Mukarrabin tu, mungkin dia hana pré. Hana pré dengan Allah. Dengan kata lain, makam dia paling-paling, makam adalah ilmu yakin, maka dia ke makam hakul yakin. Nah, lalu kemudian yang dipeugah oleh Allah Taala meunan, nyoe adalah menurut makam. Menurut makam Allah Taala. Tapi menurut kon makam, dia benar lah tu. Meunyoe tadu lagi dia mak kedai di dunia biasa, dan dia itu dia makam tinggi. Anak dia. Nah, cuma tidak tu. Yang kedua, Allah Taala bèk dangin kaya nyan ayat laén dangin. إني جاعل في الأرض خليفة, nyoe kalam Quran. Buat kawan, ah. Ya. Buat kawan, ah. Ya, ya. Dunia nyoe akan laju jaga hak manusia. Nyan tahu tak? Ajan juga. Sama dengan kita pun kalam Allah yang tadi. Bunoe Nabi Adam, nono dosa. Artinya peugah Nabi Adam kira-kira di khalifah alam. Kemudian dikeubah Nabi Adam di dalam syeuruga. Meunyoe keubeutulan lam syeuruga troh meunurot, troh meunurot boleh. Kalam Allah, "إني جاعل في الأرض خليفة," deungon. Nah. Deungon. Nah. Am deungon bukan Nabi Adam, Nabi itu dia deungon. Tahu dia orang lain mah. Kan mengadu kan. Kan dia nyeruh lah deungon. Deungon. Mengingat bandua-dua itu kalam Allah. Jih pih neupeugah, Nabi Adam ka ipeubuet meunoe, nyoe pih ka neupeugah, atau nanggroe harôh manusia, maka dengan sendiri jih beukri. Adat Allah. Allah neupeugah huköm, ada neupeugah huköm, إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Peue makna إن خيرا فخير? Meunyoe bak gata, bak gata ngon nyan deuh jeuet salah, kon bak gata salah. Bak gata deuh jeuet salah. Kalimat meunyoe bak droe keuhai Nabi Adam deuh jeuet salah. Soe peugöt? Allah. Bak soe deuh jeuet? Nabi Adam. Meunyoe bak gata deuh jeuet keu gata dong biléh jipôt. Peujeuet pajoh soe? Allah. Dipajoh soe? Nabi Adam. Nabi Adam. Nyan tindakan nyang dicok keu soe tau? Nabi Adam. Nabi Adam. Ka. Sama dengan akan dicok tindakan lé Allah Taala Nabi Adam. Ni beuteubiet laju. Ni beuteubiet laju Nabi Adam lam syeuruga keudéh teungku. Nyoe ada Allah Taala. Anu teubiet. Karena manusia dalam posisi pinah, posisi mangat, artinya mudah-mudah teubiet laju pinah, nyoe itu pinah. Itu dah leh, dia buka. Hi salah, itu dia masih sulit. Hi salah. Karena hi salah, padahai nyang droe buah hana salah. Pakon? Karena meunyoe kira-kira hana neupeujalan lé Tuhan lagèe nyan, atau nyang ka neupeugah lôn akan neupeugah lam donya atau manusia tengok, andro. Meunyoe meunan, inilah hi salah nyang droe buet ibadat. Nyang teurobos baju bukon di Nabi Adam itu meureumpok padha. Pakon meureumpok padha? Nyang peurtama, bèk kata-kata Allah, "إني جاعل في الأرض خليفة," beutôi. Bukan nan, maksiat suri. Apabila maksiat suri, lahirlah kaidah dalam katanya, "حسنات الأبرار سيئات المقربين." Andai kata kon Nabiullah Adam nyang pajoh, soe cit ureueng nyang le-le ibadat, nyan buet-buet je. Tapi karena ka idup bak Nabi Adam, geukheun sai'ah. Sai'ah mukarrabin. Meunyoe mukarrabin sai'ah, meunyoe bak kira-kira jih abrar. Nah, até idup bak Nabi, ya, ya, ya. Itu maksiat suri. Maksiat suri di dalam. Di dalam. Suri surah rupa. Ya. يا آدم اسكن في الجنة, kata bandua mat Nabi Yub. Alèh nyan neupeugah lom, lagèe-lagèe, "إني جاعل في الأرض خليفة," ka buet. Lôn peugah kah, lôn peukeureja alam nyan. Jak iluka ka nyan Nabi Adam tu. Sama dengan bunoe اسكن. Keu nyoe nyan, ibarat saboh limang dua boh, untuk berapa boh. Tanggong tu. Ha, meunyoe nan adalah inna wa yusliha, ingat. Dia beli. Macam mana ni? Cuma karena pinah bak senang, betul bak susah, dia peugah semua dulu. Bang Tilmi. Baik, periksa, betul satu peng rumah tu, pernah betul tidak. Kan ya, pinah, pinah, dia orang. Dia nak, dia. Dia pinah, pinah. Dia pinah, ya. Dia mengatakan tu. Sebab dia. Cara. Cara. Nyoe adat Allah, teman-teman. Nah, terus, "وما كان الله ليعذبهم," terus terjadi benda-benda. Allah Taala لا يغير, meunyoe droe taubat nyan mak nyoe. Sama dengan jih, Allah Taala hana ubah meunyoe droe taubat. Peue makna hana taubat? Kan geutanyoe taubat, meunyoe kon maka ka deuh ubah. Bak droe ka deuh ubah. Sama dengan, andai ka deuh ubah bak ureueng, di dunia besar lah. Ureueng. Ureueng pih takheun salah. Karena bak jih deuh lom. Ureueng peugah lom na deuh dara tu. Nyang peureuloh? Ureueng. Tuhan. Oh, kaya. Deuh lom. Bak ureueng. Bukan jih tu, bukan jih lom. Deuh lom. Bak ureueng. Bak ureueng. Dia tu nyang salah, mak ureueng. Ureueng. Tuhan jih tu. Ha. Nyoe-nyoe, pasti belakang tu. Hai, betul. Nyoe-nyoe, salah, Tuhan. Ini ada kesalahan mahal. Betul. Merahnya. Jadi, sama dengan inilah paham yang dipahami dari sunnah, yang peujeuet buet Allah Taala, lalu kemudian nyang deuh buet peujeuet bak ureueng, maka barang tersebut sah nisbah. Sah nisbah buet nyan keu ureueng. Nyan dalam kitab geutuléh, Allah nyang peujeuet buet ngon manusia deuh jeuet buet, geutuléh, "وهذا يسمى أسبابا." Nyan deuh jeuet bak jih dikheun seubab, kon jih tukang peugah. Oh. Peugah seubab, beutôi. Kon jih tukang peugah seubab. Beda peugah Allah peujeuet buet, manusia peugah seubab. Kon tu. Deuh jeuet bak jih dikheun seubab. Takkan baru keu seubab jih tukang peugah seubab. Hana tu. Meunyoe jih tukang peugah seubab, bikin apa jih tu? Allah peugah buet, ureueng dipeugah seubab. Nyoe tak, nyoe tak. Hana murni tu. Nyang meurumpok lam kitab, nyang meurumpok, tuléh bak ujong, "وهذا يسمى أسبابا." Makna hadza tu, deuh jeuet. Deuh jeuet. Kau peue? Allah. Allah. Ngon peue deuh jeuet? Buet. Kon ngon peue deuh jeuet? Meunyoe putôh ngon sikin deuh jeuet. Meunyoe tutong ngon apui deuh jeuet. Meunyoe meunan, sah takheun pakon tutong. Meunyoe takheun Tuhan tutong, keunan apui. Nah, deuh jeuet ngon makhluk, jeuet. Até deuh jeuet pasti jeuet lah. Jeuet lah, tau? Allah. Ya, jeuet, deuh jeuet bak Allah Taala, budi pandai di Allah Taala, kaya, kaya di Tuhan tu. Deuh jeuet ngon jak ulang.